Бо бистиң эш-өөрүвүс бо Мөңгүн-Булактың бажын хамык боктан арыглап эгелээн соонда, суг дуу бо олурар дүңгеликтенге чедир кургаг турган болза, бо хүн болза суувус, Мөңгүн-Булактың суу көвүдеп, арып, сактырга-ла өөрүп турар ышкаш, көвүдей берген-дир. Ынчап кээрге, бо видеога болза Ураңхай болза мында болза интервьюну берген турган, ам болза улаштыр чугаалаар-дыр. Амыр-менди. Ам бо эштеривис-биле чыглып алгаш, бо черле бо суг баштарын, ыдыктыг черлерни аштап, арыглап, ынчаар арыглай келген бис. Бо мында кадарчы акый даже маңаа келгеш, дузалажып көрүп чорап турган кижи. Ам бо кезек черлер шуут ана кургаг турган черлер-дир. Ам көөрде, ана агып эгелээн. Ам ол чүл дээрге, бойдус бистиң-биле ам черле ана ээ көрүп челеп кээрге, бойдус безин дирлип челеп турар деп санап турар. Ам көөрде, бо дургаар шуут бо мынчаар баглап каан турган чер-дир бо. Ам-даа аштаар бис бо. Шуут мынчаар баглап каапкан турар. Ам шуут хамык чүвени арыглап, ашталган соонда, ам бо черлер сактырга-ла бо тынып, ана боданып чедип келген хевирлиг ана. Ам суг, аржаан суглар безин үнүп-ле келген дээрге, бо суг баштары ыдыктыг черлер-дир. Ынчаарга бо черлер шупту кадып-кургап, бергедеп, тынып шыдавайн турган болуп турар чүве, бо хөй азып каан пөстерден. Чүгле бо чер эвес, бо бүдүн Тываның ам 17 кожуун бар-дыр бо. Хамык бо чагырыкчыларындан эгелээш, оон бо волонтер улус бар-дыр бо. Көөрге-ле, доо ол соңгулда-саңгылда болурга, чүгле ол улус ажылдаар эвес. Ол улустар чонунга, чуртунга херек кылдыр хамык чүвени кылыр болза эки. Волонтерлар болза бо элдерни аштаар болза эки, улуска херек улустар ол чүве. Чүгле соңгулдага ажылдаар улустар эвес. Оон черлерге ол волонтер бо аалдарда хамык көдээ адак бо мал-маганныг улустуң ажыл-агыйы хөй-ле болгай. Оларга суг дузалажыр болза эки. Бо суг черлерге дузалажыр болза эки улус, бо элдерни арыглаар, аштаар черлер ана. Тыва чон бодунуң чуртунга камныг болур болза эки. Эң-не биче бо агаар-бойдуска аштанып-чемненип-даа тургаш болза, оода богун чыып алгаштың, хоорай иштинче киир октап, ол хоорай иштинде ол бок төгер черлерге төп келир болза эки. Ам Россияда бо чылдан бок дугайында улуг айтырыг чоруп турар чүве, улуг аайлаар, арыглаар деп бок, ол черлерни безин кайы талазынче, шилдерни кайы талазынче, бо Тывага золну өчүпчү озурбе өскүзер болза эки диин. Ам бо боттарывыстың чуртувусту бис камнавас, карактавас болзувусса, кым карактаарыл, но келген кижилер кайыын-на карактаар чүвени. Келген кижилер эжелээр дээш, бо бисти челээр дээш. Бис келген улустарга үлегер кылдыр бо черивисти арыг-силиг тудуп, ынчаарывыска, ол улустар база бистиң аайывыс-биле база ээ көрнүп челей бээр. Ынчап кээрге, сарыг шажынның улустары болза ам чүгле бойдусту боо багладыр хөй-ле кадактар садып туруп болуп турар чүве. Бистиң, сактырга-ла, бистиң боостаавысты дуй баглап алгаштың, чүдүзүн, биске-ле акша хөйнү эккелзин дээни-биле дөмей. Ам бо сөөгеде бо көлнеп дээп тур, бо көрүңер даан. Ам тыва чон бистер эрте төөгүлүг кончуг ыдыктыг улус-тур бис. Ам доон-моон келген кижилер аайынга кирип турар болза, чүй аттарлама, көрүңер даан. Ам бис доо коммунизм үезинде ол хамык ыдыктыг даглар, хамык чүвевиске Ленин, Ленин деп бижип халчып турдувус. Ам ыдыктыг черлеривисте ол «Ом мани падме хум» деп бижип келдивис. Ам эртен ам мусульманнар маңаа көрдээрзем «Аллах Акбар» деп бижип келир бис бе? Ам бо-даа черлер болза, көрүңер даан, Тывада болза ам ындыг черлер турбаан чүве диин. Оваа, оваа деп чүве турган. Ам оваага ак-көгүн баглап чораан. Ам ийе, ак-көктү ол чүгле дагылга-чүве кылган улустар баглап турган. Ам ана аъттыг шаанда болза тыва кижи артче үнгеш, аъдының челин баглап кааш, арт кырынга дыштанып, чажыын чажып, чалбарааш, чоруй баар турган. Амгы үеде болза бо шажынның салдары-биле арт кырынга шуут турарындан коргар апарган тывалар. Арт ол чүге дээрге, ам ол кижи артты үнүп келгештиң, кайы-даа үеде, көрүңер даан. Доо аъттыг-даа үнүп келгеш, машиналыг-даа үнүп келгештиң, арттың кырынга үнүп келгештиң, аңаа дыштанып, ол бедиктиң бедиинге оруп алгаштың, сүлде-сүзүүн аажылааш, оон халдып бадар ийин. Арттың адаанга чажыг чажып. Ам ламалар мырыңай шупту чүвени бис билир бис дигилээр. Ам эртемденнер, мен бо радио черле үспес кижи мен. Дүүн, бурунгу хүн чаа бир аныяк эртемден кыз уруг, кыз кижи бар чорду. Ол кижини дыңнап орарымга, дыка эки элдерни чугаалап орар. Шупту бо бистиң өгбелеривистиң бурунгу чаңчылдарын шуптузун чугаалап оргаш, дыка хомуданчыг чүвези доо тибет ламадан айтырарымга, индийлерден айтырарымга дээш, ынчап келирге, ылап бистер кымнар апаар чон. Ол чүве дыка хомуданчыг болуп турар диин. Бо Тывада шуут кончуг бо Индия-андияче өөренген кончуг элдер бар-дыр. Анаа чаражын алыр болза, ийе, кончуг элдер дээр мен. Эртем-билигни кыска хуусаа иштинде 6 ай-даа өөрендим дээр кижи бар-ла-дыр. Доо 6 чыл-даа өөренген мен дээр, 10-даа чыл өөренген мен дээр. Ам ол улустарны бис, тыва чон, эки-ле өөренип алзын дээш, ынаар ол 90 чылдарда, хамык чүве ындыг үен орта билдинмес турган үеде, бо хамык чүве дүжүп турда, коммунизм дүжүп турда, хамык чүве ындыг үеде эртем-билиг чедип алзын, ол улустарны Тывага эки чүве эккелзин деп өөредип чоруптарывыска, ол улузуң ам доон та чүлер өөренип алгаш эккелген чүве, хамык улустуң багын өөренип алгаш эккелген чүве, кандай чүвел. Черле бо тывалар өске улустуң багын өөренмес болза эки ийин. Эки улустуң эки чүвезин өөренир аан. Орус-даа чоннуң болза албан доо арага-дары чүвезин, доо чазый-чилбизин, ол ындыг үен-даян чүвезин өөренмейн, орустарның бо туруштуг, быжыг чүвезин өөренип көөр болза эки ийин. Чижээлээрге, орус чонну эскерип көрүңер даан. Бодунуң дылын чидирбес-тир. Төрүттүнген ажы-төлүн бодунуң дылы-биле адап аар-дыр. Вася, Иван доо кылдыр аан. Ам бистер орустар кээрге, дөгере орус аттарлыг апаар-дыр бис. Ам бо тибеттер 90 чылда Далай-Ламаның соонда шупту тибет аттарлыг апарган бис. Ам эртен мусульманнар кээрзе, ам шупту Асланбек, Кандыгбек деп эгелээр болза. Ам туруштуг деп боор болза эки ийин, чонум, черле ана чайгылчак, хат кайнаар хадыыр, ынаар хадып турбас болза эки ийин. Ам чүге дээрге өскээртен келген кижи бистерни санчак биле дыка эскерер боор ийин. Өскээртен келген кижи маңаа чедип келгеш, бистерниң байдалывысты дораан эскерип каар-дыр аан. Маңаа келген кижи көөрге, аравыста дем чок бис. Доо бир кижи буддист мен дээр, бир кижи доо христиан мен дээр, бир кижи доо ол кымга-даа хамаарышпас кижи мен дээр, бир кижи-ле бодун бодап чоруур. Ындыг болбас болза эки ийин. Шагда бистиң өгбелеривистиң чагыы бар-дыр, көрүңер даан. Бактың үнер дөзү чүл дээрге, бодун бодаар чоруктан дээр. Ийиде чүл дээрге, мугулай, мелегей билбезинден дээр. Үште чүл дээрге, кортук чорук хилинчек-човулаң эдилээр. Ам бистиң бо шупту улгады берген-даа улустарны, бо улгады берген, ам 50 хардан 70 хар иштинде улустарны эскерип чоруурумга, ана черле аразында көрүп, истеп чоруурумга, ол улустар колдуунда-ла санча кортук боор чүве-дир ийин. Эрги-даа чүве билбес, чаа-даа чүве билбес боор. Та кандыг ынча сөөгүнге киир коргудуп каапкан чүве, ындыг боор чүве-дир ийин. Ам эрги-даа чүве билбес, чаа-даа чүве билбес хирезинде, ам-даа доо чазак-чагыргада ажылдап орарлар-дыр. Ам улуг даргавыстың-даа хөй кыдыында халчып турар ол дузалакчыларывыс, орустап болза, харын ам сүмелекчилеривис дээр сагыштыг. Ону ол улустуң, ол улустар ооң мурнунда, мен эскерер чүвем, ол улустар ооң мурнунда коммунизм үезинде Ленин, Ленин, ол марксизм кандыг деп халчып турган боттары. Ам бөгүн ол бистиң аныяк даргавыска сүме домаа чүл, ол буддизм доо келген черлеринде чугаалаар. Херек кырында доо улустар угаан-медерелдиг, ол улустар кончуг кылдыр дээрге, ам бистер кымнар апаар чүвел? Ынчангаштың бо аныяк лама оолдар-даа база боданыр болза эки ийин. Доон өөренип алган чүвезин эки-ле өөренип алгаш, Тывага чедип келгеш, мен тыва кижи-дир мен. Мен тыва чаңчылдар-биле өскен мен. Мээң өгбелерим чеди ададан 10 адага чедир кымнар чораан. Азы аразында доо мындыг-мындыг кымнар чораан дээштиң. Ону сайгарып өөренир болза эки ийин. Ам бо хүнде дүгде бичии чүве өөренип алгаштың, чедип келгештиң, ол улустуң тугун халышпайн, ол улустарны, ийе харын, ам ол Индия, Тибеттерге ол чүве эки таарымчалыг-дыр, көрүңер даан. Ам биске ол чүве таарышпас-тыр ийин. Чүге дээрге бис өске, көңгүс өске, дылывыс-даа, чүүвүс-даа. Ам база ындыг-дыр, доо ол бир ыдыктыг арттар кырынга хамык бо дагылгалар кылып турар боор. Чеде бергеш көөрге-ле, ламалар бар боор. Ам чер ээлери дээрге, чер ээлери тывалар. Бурунгу бистиң салгалдарывыс, өгбелеривис ол. Ам оларга судурун номчуурга, чүнү билир чүвел аан? Ам бо улустар Индияга өөренгеш келгеш, ам бистерни эът чивеңер деп эгелээр бар ийин. Бистер бурун шагдан тура кылып чораан ажылывыс-ла мал ажыл-агыйлыг улус-тур бис. Бис анаа кайы хамаанчок эътти чивес-тир бис. Кыжын, чайын, чазын, күзүн кандыг эът, кандыг малды чиирин безин, чайын аң эъди чиир, чазын өшкү эъди чиир. Ону шупту чүвезин санап каан, көрүп каан. Ол муң-муң чылдар иштинде бистиң өгбелеривистиң чаңчылын бо хүнде бис та чүү ындыг эргелиг улус бис аан, ону өскертир, мону мынчаар деп. Бичии-бача чүве өөренип алгаш келгеш, ол улустуң аайынче кирип, бо улустуң аайынче кирип дээрге, ам ол дээрге ана турамык чорук ышкажыл аан. Бодунуң чонунуң кырынче дүкпүрүп турары ышкажыл аан. Бис кончуувус эвес бис аан. Бистиң мурнувуста өгбелеривис муң-муң чылдар иштинде ол чүвени бойдус-биле, мал-маганны деңнеп чорааштың, чүү дээр ийик, орустаар болза реальный көрүп тургаштың кылып каан чүвелери ышкажыл. Анаа доо таап бодап, доо улустар мынча деп, ам сөөлгү үеде эртемден-даа кижиниң, лама-даа кижиниң чугаалап турарын дыңнап турарымга, ана хөй боттарының бо тыва чүве-биле ол тибет чүве, доо орус чүве, хамык ол улустар чугаазын дыңнап алган, хамык чүвени холуп турар бооп тур ийин, ана хойтпактаан. Чижээлээрге, бо Тываның чурукчу-даа улустарын, бо шевер-шавар-даа улустарын көрүп турарымга, бо кылган-туткан чүвезинде шуптузун көөрүмге, шуптузун хойтпактаан боор. Чижээлээрге, бо бир чүве чураан болза, ында тибет чүвени-даа чуруп каан, бо индий чүвени ол чуруп каан. Ол шупту чүвени хойтпактап турар ийин. Ону эртемден-даа кижиниң бажында көөрүмге, шупту хойтпак бооп каан. Доо ол индийлерни дыңнаан, доо орус чонну дыңнаан. Ынчаарга ам бир чурт бир чуртту эжелеп кээр деп бодунуң тугун тудуп алгаш чедип келгештиң, баштай ол эки чүвезин, ол улустуң караанга көзүлген чүвелерин көрүп-көрүп алгаштың, оон чоорту ол улустарны ол улустуң аайынче киирип алгаш, бо ол бо шупту төөгү, чүү-хөөнү бистен үнген дээр. Мындаа болза мен дыка хомудадым. Ол аныяк ол эртемден кыс кижи бар чорду. Баш хылбыктаар дээр бо муң-муң чылдар иштинде бистиң өгбелеривистии-дир-ле. Ам ону тибеттерден, Индиядан келген чүве-дир деп эгелээрге, ам бис чүү дээш ол улустуң байыл ана ол хамык чүвени кылып эгелээр бис? Боттары арай деп тургустунуп, тыва чаңчылдарже чалап эгелээривиске, база-ла ол улустуу апаар. Хамык чүвени ынчаар хуужудуп, бо хамык чүвени ол улустуу кылып эгелээр болза, бистер ана кым-даа эвес, ынчаарга ана бо хамык улустуң ындыг шенелде кылдырар. анаа кижилери апаар чыдар бис анаа, угаан-даа талазы-биле анаа, бо чүве-даа талазындан. Дыка хомуданчыг чүве, бо Тывада кончуг улус эңдерик чүве, бо лекция-лакция чүү-хөө-даа дыңнап орарымга, бо чүвелерге бо лама оолдар бар-дыр анаа. Болза-даа хамык чүвени дыка эки чугаалап турар. Кижи шуут хөөн ханып дыңнап орда, оон дораан сөөлүнде чугаалаар чүвези индийлерниң ачызы-биле азы доо эртемден акыйлар, орус чоннуң ачызы-биле деп баарга-ла, ам бистер дыка хомуданчыг апаар ийин. Ол чүвени эки боданыңар ам, бо бистер база кижилер шээй бис ийин. Муң-муң чылдар иштинде өгбелеривис тудуп чораан дылывыс бар-дыр, бо чер-чуртувус бар-дыр, чараш чаңчылдарывыс бар-дыр. Ооң орнунга бис доо хөйже улустуң доо бо хамык чүвезин өттүнүп, ынча сейлеңнээниниң орнунга боттарывыстың тыва чаңчылдарывысты ханылап көрүп, бо төөгүден төөгү бар шээй, доо базырыктар бар-дыр. Кандыг хептиг чораан-дыр бис, кандыг уг-шиглиг чораан-дыр бис. Үлегер домактарны көрүңер даан, ам бистиң бо коммунизм үезинде ол хоруттунган, доо кыдаттарның адаанга чорувуста-даа чеже муң бистиң угаан-медереливистиң хөөнү ол хамык чүвелерни өскертип каапкан. Ынчалза-даа бөгүнге чедир ол чүү-хөөнүң уг-шиин билип орар улустар бар шээй, бисте бар-дыр бо бойдус, чер-чуртувус. Дыка-даа улус чоннуң адаанга ынчаар үр багай тала, түрег көрбээн улус-тур бис. Кыдаттың адаанга үр болбаан бис. 1750 чылдан тура оон бичии болган, оон бо революция, бо 18 чылда ол революция өске болган соонда ол хамык чүве өскерилген, оон ак хаан бичии келген. Ам орус-даа чоннуң адаанга үр болбаан бис, 100 борбак чыл иштинде хамык чүвевисти, бо хүнде ам папа-мамалай бээр. Ооң соонда ол тибеттерниң аайы-биле омаани, өршээ хайыракан Деңгер Дээрим дээр улус омаани батни хом деп эгелээр, ам эртен «аллах акбар» деп халчып эгелээр эвес бис бе ийин. Ам чүве-ле боданыңар, тыва чонум, анаа чүве-ле эртем-билиглиг-даа улустар, эртемден-даа улустар, бо лама башкылар-даа база, бо анаа тыва кижи, кандыг өөренгенниң өөренген-дир силер, маңаа чедип келгеш, тыва чаңчылдарыңар-ла даянып алгаш, тыва чонну тыва кылдыр, улуг улуг чөнүк кырган улустарны дискек караанга олуртуп алгаштың, хаваан черге дээстирип тейледип турар дээрге ол кижилерни ол хире куду көөрүнде шээй ийин. Ол бир ынчаар улустарны чүү-даа канчаарын, өлген-читкен кандыг-даа ээлерин очулда, ол хонук-ханык шупту дээр ийин, ол бо анаа ынчаар. Хам дээрге, хам деп улустар дээрге, чүве-ле бурун чагдан тура чаяаттынган улустар шээй, ол доо оранда, бо оранда улустарның хамык чүвезин аразында улустуң ол харыылаар улустар-дыр. Ам ол улустуң ажыл-агыйын ол чок кылгаш, ам хамык ол улустуң, хам мурнунда халчып туруп бээриңерге, анаа ынчаар алыр болза, бөдүүнү-биле чугаалаар болза, мен болдумза, мээң даайым хам турган болза, мен бир черге өөренгеш, чедип келгеш, мээң даайымның ол ажа халып, ол кижиниң хамык чүвезин дыңнавайн, доо өскээртен келген кижиниң чүвезин дыңнап алган: «Оо, сээң чүвең меге-дир, сен эът чиве, рис чи» деп. Бис кажан, кая тоол чагда безин рис чип чораан эвес бис. Ону мынчанма, бо саң салырга мындыг эди деп, мен даайымны ажа көрүп, даайымны хүндүлевейн, анаа доо бажымга азып алгаш, доо улустарның тугун, ынчаар халыыр болзумза, даайымның хомуданчыы ол, ынчангаш доо оларның аразында дем чок чүвези ол-дур ийин. Бот-боттарывыстың аразында ол доо даайызын дыңнавас, доо кырган-ачазын дыңнавас. Ынчангаш кырган-ачалар, улуг улустарның сагыызыны эргиниң артынчызы эвес. Ам бо шынап болза сарыг шажының дээрге бир дугаар тывылган шажын-дыр аа, ону олар-даа мактаныр чүвези бар чорду бо. Че, бир дугаар шажын дээри, шажын дээри кижи чогаадыптар ийин. А чаңчыл дээри кижи чогаатпас. Ол дээри кандыг-даа нацияның боттарының тывылган үезинде-ле доо негр кижи негр, кыдат кижи кыдат, орус кижи орус аайы-биле, бодунуң бойдузу-биле чаяар, чаңчыл дээр ону аа. А шажын дээрге ол кижилер хөлүн эрттир көвүдээш, ол үен-даян хамык чүвези чагыртпастай бээрге, ол чүвени бичии ындыг чурумчудар дээш кылып алган чүвези боор. Ол улуска эптиг боор, ынчан өске чонга ол эпчок боор. Ам ону күш-биле бээр сыгап-ла, күш-биле, көрүңер даан бо коммунизм, ам бөгүн коммунизм үезинде мындыг-мындыг чораан дээш кезээде ону бактап орар-дыр бис. Ам көрүңер даан, 90 борбак чыл болганында бөгүнде ооң ажы-төлү бистер-дир бис. Бөгүнде көрүңер даан, шупту орус аттарлыг-дыр бис. Оон бо хүнде шупту орустап мама, папа, бабушка, дедушка дээш, ам боданырывыс база орус-тур. Ам ооң соонда ол шажын дүжүп калды. Ам буддизм келди. Ам шупту тибет аттарлыг бис. Ам удавас ам тибеттеп боданып келир болза. Ам ындыг кончуг сайзыраңгай тибеттер болза, кайы, көрүңер даан. Канчаар чурттап орар, анаа хуу улустуң чуртталгазын көрүңер даан. Индийлерни көрүңер даан, дора өлүп турар. Байы хөлүн эрттир бай, ядыызы хөлүн эрттир ядыы. Ам ону деңзилеп көрүңер даан, ам амгы шагда бо телефон, чүү-даа бар шээй, делегейде кымнар эки чурттап олурар? Чижелээрге, японнарны чоп сонуургавас бис? Японнарны көрүңер даан, доо Хиросима, өлүм-чидим чүү-даа болган-дыр. Ам бүдүн делегейде эң бедик, эң бо хамык эттиң чаазы херек, эштиң эргизи херек деп чүвени ол улустар херек кырында, бистиң үлегер домакта ышкаш кылдыр кылып турлар. Өске күрүнелерни көрүңер даан. Боттарының чаңчылдарын даянып алган күрүнелер кончуг быжыг туруштуг боор чүве. Өске кижилер өттүнген, каараң-каза эдергеш, даваңнап орган ындыг улустар, олар ол читкилээр нациялар шуут эңдерик бо делегейде. Кымнар-даа эвес, ындыг улустарны кымнар-даа эвес дээр. Сөөлүнде барып ол улустар бажын бичии көдүрүп бээрге-ле, ол кымнар көрнүп алгаш турган, кымнарны өттүнүп турган, кымнарның аайынче кирип турган ол улустар ол улустарның бажын кажан-даа көдүртпес боор, чүге дээрге ол улустар ынча дээр: «А бис айтып бердивис, бис силерни ынчап калдывыс. Силер ынча шелдип турдуңар-даа, кандыг-дыр?» Ындыг кижи кажан-даа кижилерге, өске сөөк кижилерге кажан-даа чашпаалавас болза эки. Чоргаар боор кижи.